Baru balik, Pi? Buat itu es lu, nih. Kagek dulu, Pi. Cak panas nian, Mami. Coba idupke dulu itu mobil tuh. Aku nak bedingin dulu di AC dalam. Papi, coba. Cak, Papi, coba idupke dulu, Papi tuh. Segarnyo, dinginnyo. Lemak nian, eh. Nah. Ado lipstick ini. Perasaan bukan lipstick aku ini. Parfum. Nih, giliran aku be parfum yang ala-ala 5 ribuan itu. Jangan-jangan dio selingkuh dah nih. Dasar nyo, coba aku perikso lagi apo-apo lah ado ini. Nah. Caknyo makan ini nih. Kiddy meal, chicken burger, french fries. Ah, Papi nak keno marah nih ya nih. Kurang ajar nian, giliran kito makan di pecel lele. Dasar memang Papi nih, selamo ini berarti dio nih mudike kito dah nih. Nah, lah sisir pulo, sisir siapo ini? Ado rambutnyo pulo. Nah, rambut dio keriting. Ya Allah, dasar, eh. Keno marah nian. Ini bawa, eh, aku siapo-siapo ini. Keno marah nian ya. Wah, dah kemano pulo nih? Woi, Mi. Apo dio, Mami, Mami? Ini nah, eh. Jingok, eh, aku nemuke di mobil apo dio, lipstick siapo ini, Papi? Lipstick siapo ini, eh? Biaso jugo Papi tuh ngenjuk aku lipstick 5 ribu, ini lipstick mahal, Papi. Dengar dulu, dengar dulu. Ini nah, ini sikok lagi, Papi. Parfum, Papi. Parfum mahal ini. Biaso jugo Papi beli aku parfum yang kiloan, Papi. Ya Allah, Papi. Nah, ini, eh, ado apo nota dio? Nota, caknyo dari berbintang limo apo dio, eh? Iced Milo, kiddy meal, french fries, apo dio dak tau lah ini. Ya Allah, Papi, biaso jugo, eh. Kau belike aku pecel lele nih, Papi. Ngapo ado? Dengar dulu. Ya Allah, Papi. Dengar dulu, dengar dulu. Nah, ini, Papi, eh. Ya Allah, Papi, ini rambut siapo, Papi? Sini, ya Allah, Papi. Ya Allah, Papi, Papi selingkuh. Ya Allah, Papi. Diam. Dah, kau ni diam, eh. Diam, eh. Sadar nih, sadar, ngucap-ngucap. Laki kau ni sopir, eh. Itu tuh barang-barang nyonya. Puas. Kan Papi sopir. Lupo, Papi, kan Papi sopir.